মিচিংকেইটাক কৈছো, মাদাৰচুত, শুনি ল লাউৰা। অসমত কেলা অনলি বড়ো আৰু অসমীয়া ৰাজত্ব চলিব, মাদাৰচুত। কাৰো দম নাই, মিচিং ল'ৰা সকলোৰে ৰজা। ব্ৰ', আমি আছামৰ মিচিং ল'ৰা হয়, আমাৰ লগত পাংগা ল'বলৈ আছামিজ হওক, বড়ো হওক, চবকে কৈছো, কাৰো দম নাই চেট, কাৰণ মিচিং ল'ৰা সকলোৰে ৰজা। সেইটো কথা জানি থবি মাকচুদা। Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Appíngé kala dung Majuli ba abi channel sim. Rok appíng kolo kumpa kumpasudung. Sirok video so oko topic éna miyamílo sim sirok video su paké video sé. Édé murko controversy kelildung Mising aru Bodo majot, appíng jati majot controversy kelildung. Odok légapé appíng kumla kumsa kumpasudung. Sékosin aima méyoka, sékosin érémpé luka masoka. Orokké video do malokon paké katula dung, katula dung. Appíngké video do kabékdung, appíngké baiti music video amna oro kabékdung, channel do kabékdung. Pura mane dhamaka controversy mane éré ngoluk Mising kokídé kelildung. Orokké besi aima pé lumang, baru ayo pé lutung. Okay guys, video clip dém ajjoko kali poto. Mising kokídé, ngoluk Mising kokídé amik jatiém éddíko aima butakji. Éddíko aima pé lumílo appíngké jati légang appíngé díkkam sa guys. Ngosin Mising, Mising nang o masém aima pé lumílo ngosin aima pamadak, ngosin asiné díkdak, asiné kidak, Mising nagato. Rokké bísin amik jati dém bísin aglíng sala lutung guys. Kali poto ngoluk Mising kokídé oko gengen. Oko rojané, kapin rojané, drugs dok rojané, na okodok rojan. Bulu ajjoko kali poto video clip dém guys. Kali poto. দূৰৰ পৰা নবকিলেহেঁতেন। কাৰণ আমি মিচিং ল'ৰা, আমাৰ লগত ফেচ টু ফেচ কথা ক'বলৈ কাৰো দম নাই। মিচিং ল'ৰা সকলোৰে ৰজা। এইটো কথা চবেই জানা চাগে, লাউৰা। আমি আছামৰ মিচিং ল'ৰা হয়, আমাৰ লগত পাংগা ল'বলৈ আছামিজ হওক, বড়ো হওক, চবকে কৈছো, কাৰো দম নাই চেট। কাৰণ মিচিং ল'ৰা সকলোৰে ৰজা। সেইটো কথা জানি থবি। আৰে ভাই, আমাৰ মিচিং ল'ৰাকেইটাক কৈছো দেই, আমাৰ মিচিং ল'ৰাকেইটাক কৈছো, ইমান কিবা কৰি কণ্ট্ৰভাৰ্চি খেলি ভিডিঅ' বনাব নালাগে ভাই। চবে জাতিৰ লগত চবেই কিবা কৰে, মনটো আঘাত লাগে, গম পাইছে নে নাই ভাই? এইটো বড়ো ল'ৰাটো যে বেয়া কোৱা নাই, বড়ো ল'ৰাটো ভালেই কৈছে, কিন্তু মিচিং সমাজক কিয় বেয়া ক'ব লাগে, এইটোৱে বেয়া কৈছে। আৰু এই মিচিং ল'ৰাটো কিহৰ কাৰণে কৈছে? এই ল'ৰাটো, আমাৰ মিচিং ল'ৰাটো কেনেকে সিহঁতক কিবা কৰি আছে, জ্বলাই দি আছে, মনত কেনেকে জ্বলাই দি আছে, আঘাত দি আছে, এইটো বনাবই ন ভাই। সিহঁতে বনাবই, এইটো লাভ নাই, কোনেও বেয়া পাই লাভ নাই। জাতিৰ ওপৰত চবেই কিবা কৰে, চবেই মনটো আঘাত লাগে ভাই। ভালকে ভিডিঅ' বনাবি ভাই। Guys, video clip dém kalang kinto ipé. Kapé Mising kokídé, kapé amik jatiém, kapé nindai kaménsul duji, kapé igil duji. Are bhai, okodok rojan no, okodok rojan? Na drugs dok rojané, na okodok rojan? Are bhai, norok kídík amik jatiém nindai ta ingkam. No agídém agí motive supoto, agídém kinsupoto. Mo kapil duji, kapin soritro ko ki, kapé video dém bonai pénaméji édém kinsupoto bhai. Odo kapé video bonai le. Amin pané viral nam légangé ségai mé amik jatiém jolai nam, jolai la démpé video bonai bhai. Oinu pésin viral nané capacity dung bhai. Nolu démpé video bonai pé mun amik jati dé, amik jati dé tu dígjérung asin dé. Ag jati dém sin lupak dakdo, ako boin controversy kelilang kun nom ultai nom reply dakdo. Nosin asin dagai. No aganma ngoluk Mising omma sé appíng abagai. Édém asuk géla paké video bonai lang bhai. Rokké samu luganma poru guys. Ngok channel dém séko séko anu galu like, comment, share and subscribe dém séko mipansu guys. Mising régam íro, Mising régam turyar guys.